Minisiinoo danoozwin. Frank gii-yaan e-nishing giizhgak kinoomaagegamgong. Apii damnang wiichkenyan gii-waankewag e-gchi-bgoneyaag dibishkoo dibiki-giizis bgoneyaag. Enji-kinoomaageng wiinwaa gii-kinoomaagaazwag gchi-gete-wesiinyag. Bobby gaawiin gii-bashikaagowaasiin ngoding. Frank gii-yaan e-nishing giizhgak kinoomaagegamgong. Niing niiyo-giizhgak da-ekinoomaaged gii-yaa endaad aakozi. Bekaanzid ekinoomaaged gii-waawiindaanan ekinoomaagaazjig. Francis! Yaa na Francis Smith maampii? gii-kwedwe. Aabdek Frank wii-kendaan danoozwin. Aawang Francis miinwaa owe Frank gii-aawan eta da-bepkaan noozwaans. Dagitziiman gii-zhinkaanaa'aan Frank miinwaa akina dawiichkenyan ge go. Bobby dash gii-aawid shki kinoomaagegamgong gii-noondaagzi akina ekinoomaagaazjig. Owe Francis gii-aawan kwezens noozwin. Apii damnang Bobby gii-bagjiikwaan Frank. Francis aawan kwezens noozwin. Francis aawan kwezens noozwin, gii-noondaagzi. Frank gaawiin gego gii-nendaziin Bobby enendang. Dash gaawiin gii-bishgendaziin bagjiikaagaazad. Endaad Frank gii-kwejmaan dagashiman wiin danoozwin. Dagashiman gii-wiindamaagwan Francis bit I aawan gwiiwzens noozwin. Francis bit E aawan kwezens noozwin. Wiin wii-kidba gego bepkaan apii doodam animosh. Dino bi-gaagiijgaadeshkwaang shkwaandeming. Dino gii-bigaadene. Frank gii-mkaan mtigoons miinwaa gii-naad-kibdoon. Owe dash pii wiin miinwaa dagashiman ezhi-niizhwaad gii-nendaanaa'aa wiin danoozwin. Iw naano-giizhgak Bobby gii-ni-aabjitaa. Francis aawan kwezens noozwin. Francis aawan kwezens noozwin. Wiinwaa apane ekinoomaaged. Wenesh gaa-ni-bi-bskaabiid kinoomaagegamgong. Gii-wiindamawaan Bobby wii-kidad gaa'iin njida. Dash ekinoomaaged gii-yaan gego nendamowin. Ekinoomaagaazjig da-yaanaa'aa giigdowaad wii-wiindamaagewaad wiinwaa danoozwiniwaa. Niing mzinigan-gamgong iw e-shkwaa-naakwek Frank gii-mkaan niibna bemaadzijig gii-yaanaa'aa noozwin Frank. Gii-yaa shki-nini benjibaad Italy gaa-bgijipanang dadoodam zhoonyaa 800 bboon giiba. Wiin gii-ni-bi-aawi Aanzhe Frank. Wenesh gaa-gchi-gkenjgaazod ganoonaad wesiinyag. Gii-aawi eta bemi-yaad do-noozwin aawan Sir Francis Drake. Gii-babaa-bmaashi gaataaying aki nooj baashjiying niiwaak biboonagiba. Gii-ayaawag niibna gchitwaa-gimaag gaa-noozwinkaazwaad Francis ge go. Apii gii-niizh-giizhgak nepshing Frank gashiman. Gii-kida gegoo bebkaan wiin da-noozwin. Gikendaan na gii-noozwinkaango wiya gaa-minisiinoowid? gii-kwedwe. Gchi-mewzha gda-gchi-gchi-gchi-nookmisba gchi-jiimaan gii-gzaabiimgak. Gii-aawi eta binoojiinh. Dash gii-debidoon mitig. Miinwaa gii-bgiza naano ngo-dabaabaan gong jiigbiig. Apii na mjignaad wiin wiikaanensan. Gii-zhaabwitoon do-bmaadziwin. Da-noozwin gii-aawan Francis Shpaa-kwaamjigeng. Francis gnabaj daa-aawzinoo kwezens noozwin. Dash gii-noozwinkaaza kwezens noozwin. E-gchi-getnaamzid kwens. Nitam-giizhgak Frank gii-wiindmaage dibaajmowin wiin da-noozwin. Gii-dibaajmaan aanzheniin miinwaa gchitwaa-gimaa ninwag. Gii-dibaajmaan owa e-gchi-gkenjgaazod gaa-bimi-yaad. Dash gii-kida wiin gaawiin gii-noozwinkaajgaazsii ganin gek bemaadzijig. Gii-noozwinkaajgaaza shkwaaj da-gchi-gchi-gchi-nookmisan iw minisiinoo. Apii gii-giizhiitaad dibaajmowin iw Francis Shpaa-kwaamjigeng. Iw akina e-kinoomaagaazjig gii-bagasninjiiwag. Ge go wa Bobby. Piichin e-bi-mino-zhiwebak niizhwaaso-giizhgadoon e-bi-tegin. Frank wiijkiwenyan gii-zhinkaangoon Francis. Frank gii-bshigendaan ayaang niizh noozwinan. Bezhig wiinwaa wii-ayaang wii-aawid minisiinoo. Dash go wii-aawang ena mino-zhiwebziwin maage naadmawaad animosh. Apii dash go. Dash ge owa gii-zhichged minisiinoowin zhichgewinan maage gegoo wa nendang minisiinoowin nendamowinan. Minisiinoo da-noozwin.